साहित्य छगू समाजया न्हाय्कं खः धाःसा छगू सभ्यताया पहिचान नं खः। ज्वजलपा। नेपाल मण्डल टेलिभिजनया ज्याझ्वः साहित्य झीगु गौरव स्वयाच्वनादीम्ह छितः लसकुस यानाच्वना, जि सिल्भिया। साहित्य झीगु गौरव ज्याझ्वः न्ह्याबलें छिसं थ्व इलय् नेपाल मण्डल टेलिभिजनपाखें स्वयादी फइ धाःसा ज्याझ्वःसं विशेष यानाः नेपाल भाषाया साहित्य ख्यःयात कयाः झीसं दुवालाः स्वयेगु यानाच्वनागु जुल। थुगु वालय् खँ ल्हायेत्यनागु विषयवस्तु धइगु लोक साहित्य परिषदं थुगुसी करुणाकर सिरपाः हनेबहःम्ह साहित्यकार भाजु शान्तराज शाक्यजुयात लःल्हाःगु जुल। थौंया ज्याझ्वःसं थुगु हे विषयवस्तुयात कयाः हनेबहःम्ह साहित्यकार भाजु शान्तराज शाक्यजुलिसे झीसं खँल्हाबल्हा यायेगु जुइ। शान्तराज दाइ, ज्याझ्वःसं लसकुस यानाच्वना, ज्वजलपा। नापं सिरपाः त्याकादीगु लसताय् भिन्तुना नं देछाना। जिगु नं सुभाय् दु। करुणाकर सिरपाः तसकं हे छगू हिसाबं नांजाःगु चर्चित सिरपाः खः। आः छिकपिन्त विशेष यानाः लोक साहित्य ख्यलय् यानादीगु योगदानयात कयाः थुगुसी पति करुणाकर सिरपाः लःल्हात। सिरपाः फयाः कयादियाबलय् छितः चाहिँ गय् किसिमया अनुभव जुल, गथे ताल? थ्व सिरपाः कायेगु धइगु नं छगू गौरवया खँ नं खः ला। जिं चाहिँ नि थ्व सिरपालय् जिं अपाय्सकं ध्यान मबिया छु, जिं गुलि नं ज्या यानाच्वनागु दु ला। आ नेपाल भाषाय् जि संलग्न जुयावयागु धायेमाल धाःसा थथे यायेबलय् चाहिँ नि 43 दँ हे दयेधुंकल का। 43 दँ, 43 वर्ष चाहिँ नाघय् जुइन का, मखु ला। उलि निसें सक्रिय जुयावयाच्वनागु थःगु तालं, सक्रिय धइगु थःगु तालं जक हे मखु ला। फिल्डय् खनेदइ मखु, थःगु तालं चाहिँ नि इन्ट्रेस्ट कयाः वयाच्वनागु खः, 43 दँ मछि दयेधुंकल। तर जिं गुसा नं जितः नं सिरपाः छगू दःसा ज्यू धकाः जिं गुसा आश मयाना का। लोभ दु हे मरु का, मखु ला। आ च्वच्वं वनाः कैयौं च्वयेधुन, सफू नं चाहिँ नि न्हय्गू सफू ला पिहां वयेधुन। अले जिं च्वयागु पति पत्रिकात कटिङ तायेत बानि दु, मखु ला। व ल्याखं स्वइबलय् हजारौं लेख, आर्टिकल जिं च्वयेधुंकल का। दु, छु उ टाइमय् नं निसें दु का ला। इनापं निसें दु, उ इनाप मरुसां धर्मोदय चाहिँ नि लिपा सेकेन्ड टाइमय् पिहां वःगु धर्मोदय, अनं निसें दु का। हजारौं लेख नं जिं च्वयेधुनागु दु। उलिमछि च्वःसां द चाहिँ नि सिरपाःया दाबी याये, द नं सुनां सुनां सिरपाः छगू ब्यूसा ज्यू धइगु, अय् लोभ जितः पटक्क हे मरु का, हला। अले थ्व सिरपाः दुगु पति द सिरपाः ब्यू धइगु खँ उखुन्हु घोषणा जुल, अले कारण फेसबुकय् वल। दीपक तुलाधर सरं जितः बधाई बियाः छगू फेसबुकय् नं च्वयातःगु। कमेन्ट ला यक्व हे वल, भिन्तुना नं यक्व हे वल। उलि भिन्तुना चाहिँ नि जितः वःगु मरुनि का, मखु ला, तर यक्व हे वल। उकी मध्ये छम्ह फेसबुक पासा हे धायेमाल ला, वय्कः ला म्ह नं मस्यूनि। शशि राजवंशी, म्हस्यू ला? शशि राजवंशी, वय्कः येँय् च्वंम्ह खः। वय्कः डाक्टर हे खनी का, पीएचडी डाक्टर, मखु ला। थौंकन्हय् वय्कः चाहिँ अमेरिकाय् खनी, जिं व अमेरिका धकाः नं मस्यू का जि। थन नेपालय् दु ला धकाः च्वना, वइ पासा झीसं यलय् तुं छम्ह दु। उन खँ जूबलय् व अमेरिकाय् ला खनी, अमेरिकाय् च्वनाः फेसबुकय् सनाः च्वनी का थः। वय्कलं चाहिँ सुरु का कमेन्ट च्वयादिल, हँ। झीसं ज्या यायेगु धइगु चाहिँ नि छुं लोभ यानाः आश यानाः, लोभया आश मयासें वनीगु ज्या यायेगु खः, मखु ला। तर शान्तराजं नं गुपति चाहिँ नि वय्कः ज्या यानाच्वंगु खः, व चाहिँ नि लोभ मकासे यानाच्वंगु खः। लोभ मकासे यानाः वन धकाः धाःसा सिरपाः धइगु थः ल्यूल्यू हे वइ धकाः वय्कलं कमेन्ट च्वयादीगु द सापय् मनय् थिल का व। बासे खः हे खः खनीसा, हला। जिं चाहिँ नि सिरपाः द नं छु, सिरपाः छगू दःसा ज्यू, द नं सुनां हंसा ज्यू, सुनानं अभिनन्दन याःसा ज्यू धकाः द चाहिँ नि अय् मतिइ हे मवः। तर मतिइ मवःसां नं जि थःगु तालं सनाः वनाच्वना ला, जिगु ज्यायात ला मूल्यांकन जू खनी का धइथें नि मतिइ वल। आ थुकी चाहिँ नि थ्वया सिलसिलाय् थुसी चाहिँ नि करुणाकर सिरपालं चाहिँ नि जितः सम्मान हे याःगु जुल, तःधंगु हे खँ जुल। आ थ्वया थौंतिनि नं द चाहिँ नि थ्वया बाखं ब्वनूबलय् या झी महेन्द्र प्रधान, वय्कः मदये धुंकल, झी यलय् च्वंम्ह, वय्कलं चाहिँ प्रधान सिरपाः धइगु छगू वय्कलं जमानय् तयातःगु दु, पञ्चायत कालय् दक्वं न्हापां यक्व यक्व दये धुंकल व नं, मखु ला। वय्कःपिन्सं नं, का दाइ, यो चाहिँ थ्व बाखं चाहिँ नि गजब हे खः, जिमिसं नं न्यनाच्वना, न्यनेगु उ टाइम, लकडाउन टाइमय्, मखु ला। दाइ नं चाहिँ ल्हानाच्वंगु थ्व सांगीतिक कार्यक्रम बांलाः, तसकं बांलाः धकाः। आ वय्कःपिन्सं नं चाहिँ थौंया का, थ्याक्क दसय् जुइ का। थ्वया चाहिँ नि लोक साहित्यया बारे कयाः वय्कःपिन्सं नं सम्मान यात, मखु ला। थ्वया न्हापा नं हानं 3 दँ ति दत का। हानं नेपाल भाषा परिषदं सञ्चालन यानाच्वंपति पुण्य हिरा सिरपाः धाःगुपति, मखु ला। अकें नं द चाहिँ नि सम्मान यात। सम्मान यात, थ्व स्वंगू ततःधंगु सिरपाः ला जिं काये धुन द सम्मान जुइ धुंकल, मखु ला। आ थ्व धमा छगू पति धुंकाः लिपा छगू धुंकाः लुइपु वःबलय्, थ्व जिगु थःगु हे चाहिँ नि योगदान खनाः थः हे चाहिँ नि खुसी का, ला। खुसी धइगु मतलब चाहिँ नि उकिसनं हानं चाहिँ नि थ्व सिरपाः काये दु धइगु चाहिँ तसकं चाहिँ नि न्ह्याइपुपति खँ खनी का थ्व। आ थ्व सिरपाः काये धुन ला, सुनानं मस्यूम्ह, थथे इन्टरभ्यू चाहिँ नि काइ, मखु ला, उ खँ नं पत्रिकाय् च्वयाः, न्यूज च्वयाः, उ चाहिँ नि गन गन ला, भचा ताःहाकः जिक च्वनाच्वइ। आ थ्व लकडाउन टाइमय् जक जिं बाखं चाहिँ नि अमेरिकाय् च्वनाच्वंपति प्रवीण ताम्राकारपिं मखु ला, थ्व नेपाल टाइम्स न्यूजमा वय्कःपिन्सं नं हप्ता छगू छगू कार्यक्रम चलाय् यानाच्वंगु दु नि। अन वय्कः अब अमेरिकां नं चाहिँ नि इन्टरभ्यू काल। जिथाय् इन्टरभ्यू लय् जिमाम त सापे मं मरुम्ह। थ्व खँ चाहिँ नि सिल्भियात धायेमाली मखु जि। सिल्भिया न्हापा नं चाहिँ नि इमेज उला, इमेज मखु, केएटीएच मखु ला। केएटीएच इन्टरभ्यू लय् कायेत नं सापे मेहनत याः खः, जि मं मरु मं मरु वइ खः ला। अथे इन्टरभ्यू बीत चाहिँ सापे मं मरुम्ह, अन प्रवीणं इन्टरभ्यू काल। अले वया न्ह्यः चाहिँ नि झी थ्व काठमाडौं पोस्टय् नं जिं लकडाउनय् व बाखं ब्वनाच्वनेबलय् अकिं छम्ह स्तम्भकार मय्जु, छु वज्राचार्य धाःम्ह, हँ? न्ह्याथाय् वंसां चाहिँ नि बाखं बाज्या, बाखं बाज्या, कथा बाज्या, कथा बाज्या धाःम्ह छ धकाः न्ह्यथाय् या। न्ह्याम्हसिनं नं कथा बाज्या, कथा बाज्या धाइ, थ्व कथा बाज्या धाइम्ह सु, गय्म्ह धकाः सीकेमाल धकाः व इन्टरभ्यू छगू कायेमाल धकाः। अब फोनय् 2 घण्टा फोनय् चाहिँ नि खँ ल्हानाः वय्कलं चाहिँ नि छगू चाहिँ नि लेख तयार यानातःगु मखु ला। व काठमाडौं पोस्टय् इंग्लिशय् पति। व देश विदेशय् वंबलय् जि देश विदेशय् नं थ्यन जि शान्तराज चाहिँ मखु ला। अकें थ्व सिरपाः काये धइगु चाहिँ नि स्वयेबलय् चिधं थें च्वं। तर थुकिं चाहिँ नि तःधंगु योगदान यानाच्वंगु दु खनी का ला। अकें जिगु लागि थ्व चाहिँ नि तसकं न्ह्याइपुसे च्वंपति हे खः, न्हू अनुभव हे खः। थथे अनुभव धइगु काचाक्क मनूतय्सं अनुभव याये दइपति मखु खनी का थ्व। छि धइगु कथं पीस्वदँ पति गुलिं नं छिं बियादीगु योगदान चाहिँ मूल्यांकन जू थें चाहिँ ताल। मूल्यांकन जू हे खः खतने, मखु ला। अथे चाहिँ नि गुलिखे झी पासापिं दु। सिरपाः थःत मब्यू धकाः चाहिँ नि गुलिखे चाहिँ नि चित्त दुःख जूपिं नं दु, हला। तर चाहिँ नि थ्व योले जिमिसं आशा मयाना। आशा मयाःसां नं चाहिँ नि थ्व थुकथं तमारं छगू धुंकाः मेगु, छगू धुंकाः मेगु चाहिँ नि थुकथं सिरपाः वयाच्वंगु धइगु न्ह्याइपुसे च्वंगु खँ जुल, मखु ला। सिरपाः जक हे मखु, अझ छेँ छेँके वयाः चाहिँ नि व बाखं ब्वनाच्वंगु टाइमय्, लकडाउन टाइमय् दां ब्यू वल का। खला, जितः छकः नापलाः वल, छितः म्हमस्यू, छकः झी छकः म्हसीके माल, म्हसीके माल। आः जिं वय्कःयात म्हस्यू, तर वय्कलं जितः म्हमस्यू, धाल, छेँ गन, थन फलाना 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 थासय्। का जि छकः चाहिँ नि वये, थन यलय् च्वंम्ह खः, मखु ला, छकः झी छकः म्हसीके माल धकाः वये। का ज्यू का, जि फलाना थासय् च्वनाच्वने धकाः धया। छेँय् वयाः वय्कलं खामय् तयाः द्वलं न दां बियावन का। आः वय्कः सु धकाः धाये, नकतिनि धाये, मोती शान्ति शाक्य, प्रेम शान्तिया कि ला। न्हाचः तिनि वय्कलं नं फोन यात, बरय् बियाहःगु, मखु ला। अकिं मनूतय्सं थुकथं थुकथं चाहिँ नि छेँ छेँके वयाः चाहिँ नि सिरपाः वय्कःया ल्हातय् मदुसां नं वय्कः गुगु दां ब्यू, व नं ला सिरपाः खः, तःधंगु सिरपाः नि, मखु ला। अकिं चाहिँ नि झीसं चाहिँ नि छुं ज्या याना वनाच्वन धकाः धाःसा सिरपाः धइगु टाइम टाइमय् चाहिँ नि झी ल्यूल्यू वइ खनी का। सिल्भियापिं ला झीसं यानाः लिपायापिं खः, मखु ला। ज्या यानावनेगु खः, कर्म यानावनेगु खः, छन्हु न छन्हु चाहिँ नि झीत उलि हे सम्मान प्राप्त जुइ, थुकी चाहिँ नि झीत शंका मदु। दाइ नं नकतिनि बाखं ब्वनीगु पति खँ ल्हानादिल नि हला, कोरोना इलय् ला छिं ला बाखं ला तसकं बय्बय् जुइक ब्वनादीगु खः, व छकः नं छुं लुमंकादी ला, छाय्कि आखिर थ्व गुगु लोक साहित्य परिषदं ब्यूगु पति करुणाकर सिरपाः, विशेष यानाः लोक साहित्य ख्यलय् बाखं ब्वनादीगु झ्वलय् छिं बियादीगु योगदानयात कयाः वय्कःपिन्सं सिरपाः बियादीगु जुल। थ्व कोरोना इलय् चाहिँ बाखं ब्वनीगु चाहिँ बिचाः चाहिँ गुकथं वल, गेना छिं चाहिँ बाखं ब्वनाच्वनादिया, बाखं ल्ययेबलय् चाहिँ गेना ल्ययादी, व छकः छुं धयादी ला? अब कोरोना टाइम धाल ला, छेँय् पिहां वने ज्यू मखु। न्हापा झीसं चाहिँ नि, सिल्भियाजुं नं स्यू हे जुइ, मखु ला। 46 सालय् आन्दोलन जुइबलय् चाहिँ नि कर्फ्यू तल, छेँनं पिहां वने मज्यू, व ला स्यू ला, मखु ला। छेँनं पिहां वने मज्यू, व टाइमय् नं छेँय् कुंकाच्वनेमाः का, हला। वयां लिपा चाहिँ नि थ्व चाहिँ नि लकडाउन प्राकृतिक रूपं झीत चाहिँ नि तयु चाहिँ नि कर्फ्यू तः थें तुं जूबलय् ला, उबलय् स्वयाः नं थाकुल थुके अझ नि। उबलय् चाहिँ नि कर्फ्यू तःसां निन्हु स्वन्हु जक तइ, अप्वः तये नं फइ मखु, सरकारं तइ मखु, मखु ला, अन्तर्राष्ट्रिय स्तरय् बेइज्जत जुइ, देशयागु व्यवस्थायागु धकाः। अय् धकाः निन्हु स्वन्हु प्यन्हु जक तयु खः। आः थःला चाहिँ नि उलिमछि चाहिँ नि लानंला तक च्वनेमाःबलय् ला साप हे थाकुल नि। व झीसं चाहिँ नि छेँय् च्वनाच्वनेबलय् थौंकन्हय् चाहिँ नि थय् प्रदूषणं चाहिँ नि ध्वनि प्रदूषणं यानाः क्वः हाःगु नं ताये मरु, चखुंचा हाःगु नं ताये मरु, मखु ला। अले लिपा चाहिँ नि व लकडाउन टाइमय् सुनसान जूबलय् हुँकन चखुंचा हालाच्वंसां ताये रु, हला। थ्व जिं चाहिँ नि फेसबुकय् च्वयेबलय् छिसं नं थुके का हाइलाइट यानाः चाहिँ च्वःगु दु फेसबुकय्, हला। व टाइमय् चखुंचा हुँकन च्वनाः हाःगु नं थन च्वनाः ताये रु का, अय् नकसां सुनसान, मखु ला। अय् टाइमय् गुलि थ्व म्हाइपुसे च्वंकाः च्वनेमाल, आजकल थ्व चाहिँ नि ध्वंचुलय्चायु बाखं थें ज्याःगु नेवाःतय् यागु पुलां बाखंत दु। अय् छकः ब्वनाः चाहिँ नि झीसं चाहिँ नि फेसबुकय् तःसा मनूतय्त यइ ला धकाः जिं चाहिँ नि फेसबुकय् व चाहिँ नि ब्वना तयु बाखं। तर बाखं वनाः मनूतय्त ला साप हे यल खनी वल। न्यन, थौं जुल, कन्हय् जुल, कंस जुल, धमाधम हे न्यनीपिं दु। अले भ्युज नं यक्व वल का। मखु ला, भ्युज नं दु, स्वइपिं नं पुरा जुल। अन शेयर याइपिं नं दयावन का, हला? जिगु उ टाइमय् जि फेसबुकय् पासापिं चाहिँ नि 1600 का। 1600 जक दु। छुं दिन चाहिँ हप्ता 15 दिन भित्र ला जिगु चाहिँ 5000 हे थ्यन। फ्रेन्ड रिक्वेस्ट थ्य नक्सां फ्रेन्ड रिक्वेस्ट ह्वारर ह्वारर वइ का, वइगु वइ का। व चाहिँ प्रोग्राम न्यनाः, बाखं न्यनाः, वं नं वं नं शेयर यात, शेयर याःबलय् ला झनै उथाय् उथाय् थ्यन। अले दक्वसिनं व न्हापा चाहिँ नि 1300, 1400 जुयाच्वंपति चाहिँ फ्रेन्ड रिक्वेस्ट छकलं का 5000 का। 5000 गुलि मनूतय् चाहिँ नि फ्रेन्ड रिक्वेस्ट वइ, अब वय्कःपिन्त 5000 थ्यंवं एक्सेप्ट याये मजिल। ल, एक्सेप्ट हे याये मखन। आः नं अय् दु, हजारौँ जवान जिगु चाहिँ नि पेन्डिङ लानाच्वंगु दु फ्रेन्ड रिक्वेस्टत। अले व चाहिँ नि थ्व फेसबुकया चाहिँ नि छगू नं चाहिँ नि 5000 थ्यन धाये वं बिस्तार बिस्तार छम्ह निम्ह छम्ह निम्ह लिकयायंकाच्वनी खनी का। खः खला। हप्ता दिनय्, दुई हप्ताय् निम्ह स्वम्ह निम्ह स्वम्ह मरया वनाः चाहिँ नि वं लिकयायंकाच्वनी का व। अले अयो खालि जूथाय् हानं अले न्हू न्हूपिं वइपिं गुपिं वइ खः चाहिँ नि इमित चाहिँ नि छिं याःपट्टि जु स्वीकार धात्थें लकडाउनय् चाहिँ छु याये छु याये जूबलय् चाहिँ बाखं ब्वने धकाः चाहिँ छिं बिचाः यानादिया। बाखं ब्वने धकाः अले थुकथं अयो नक्सां चाहिँ नि मनूतय्सं यक्व न्यन, मखु ला। सुथय् चाहिँ नि खोले याये खतं चाहिँ नि मोबाइल थ्य नक्सां आवाज वइ कि कमेन्ट वयाच्वनी, कमेन्ट वयाच्वनी, थ्व अयो बहनी चाहिँ नि द्यनेते कातके फोन वइ बाबा। फोन हे वइ गुलिं गुलिं ला। गुलिं चाहिँ नि सुथय् चाहिँ नि भचा लिबात ला बाखं मवःनि धकाः फोन याना यंकि। अले छम्ह ला सुथय् साथी चाहिँ जि प्रोग्राम व फेसबुकय् पोस्ट यायेत कम्प्युटरय् च्वनाच्वनागु खः। फोन वल, थ्यंक ल्हानाः स्वया। बुराम्ह पति बाज्या का, हला? वय्कःयात चाहिँ नि बांलाक फोन याये सनं सःम्ह खइ कि मइ मखु मोबाइलया ला। न्हिन्हि बाखं न्यनेत थुपति तिइ धकाः स्यनातःगु जुइ काय्पिन्सं छय्पिन्सं। अले व जिगु नां तिउबलय् ला मेसेन्जरय् चाहिँ नि फोटो नं वल। जि लानाच्वन, मखु ला। अले छि सु धकाः धयाबलय्, जि फलानाम्ह, छपिं चाहिँ नि बाखं कनीम्ह थें च्वं खः ला, खः धकाः। अले नां न्यनागु। नां न्यनाबलय् वय्कः धाःगु छु ला, ल्वःमन, डंगोल ला मते। छि छेँ गन ले धकाः धया, जि थन चाहिँ नि टोखाय्। जि न्हिन्हिं च्याताः तक चाहिँ नि छपिनिगु बाखं चाहिँ नि न्यनाः च्या त्वनेगु, थौं चाहिँ नि बाखं च्या त्वनेत चाहिँ नि बाखं मवःनि, थौं बाखं मरु ला धइ कि च्वं नि, स्वयाः न्हाय्पनय् चाचा निचाः दुम्ह पति। अपिं बुरापिं नं दु का। अले मचापिं, ल्यासेपिं, ल्याय्म्हचापिं, अपिं चाहिँ नि नेवाः भाय् मसः। थुपिं बांलाक थुपिं जुल नि, थौंकन्हय्‌पिं मस्त अय् नि। अले इमिसं नं चाहिँ नि म्यासेन्जरय् च्वयाः हइगु का, छिगु बाखं चाहिँ नि जिमि न्हापा निनिं कनी थ्व बाखं। जिमि अजिं कनी, जिमि तःबानं कनी। थ्व जि आः नेवाः भाय् जिं चाहिँ नि ल्हाये मसः, दक्वं थू, छिगु बाखं चाहिँ नि जिं न्हिं न्हिं न्यनाच्वना, बाखं बांलाः धकाः गुलिं इंग्लिशं कमेन्ट च्वयाः हइपिं, गुलिं खय्‌भासं च्वयाः हइपिं, नेवाःभासं च्वइ मखु का इपिं। मचा ल्यासेत, मचा ल्याय्‌म्हचात ला स्कुलय्‌पिं। अय्‌पिं दु का। आः अय् नसां चाहिँ नि मनूत न्यं दुबलय् ला आः थुइत कन्टिन्यू याये माल धकाः जिं चाहिँ नि, जिके उ टाइमय् करुणाकर वैद्यया छगू जिके सफू दु का, नेपाःया पुलांगु बाखं धाःपट्टि। उ चाहिँ नि 24 सालय् पिकयातःगु। जिके व धुंकाः लिपा मेगु नं दु खः, तर मदयाच्वनागु खनी का व। म्ह्याय्‌पिं चाहिँ नि नकन नकन ततःधि जुयावःबलय् इमिसं नं यंकल जुइ, गन गन किताब तल का इमिसं मखला। अले जिके वया छगू दु, वया छगू फीथि च्वंका, अके नं न्हिं छपु दु का व बाखं। अले व किताब ला मन्त, हानं चाहिँ नि न्याः वनेत चाहिँ नि लकडाउन जुल, गनं न्याः थाय् नं दइ मखु। अले नात दइ थाय् च्वंपट्टि पवन, पवन धाःम्ह नात दइ भिन्चा मखला, उइत फोन याना, पवन, व झीथन यलय् च्वंपट्टि यगु, झीथाय् यलय् तुं। अनं अले उइत का जितः थथे थथे बाखंत माःगु, छन्थाय् सफू दु ला, सफू ला मरु का। अले वं चाहिँ नि आशा सफू कुथी वनाः मेगु चाहिँ नि करुणाकर वैद्यया चाहिँ नि जम्मा चाहिँ नि न्हय्‌गू सफू पिहां वयाच्वंगु दु। उलिमध्ये दकलय् न्हापांपट्टि चाहिँ नि नेपाःया पुलांगु बाखं धाःगु छगू जिके दु। अले मेगुपट्टि देश देशावरीया बाखं धाःपट्टि देश विदेशया चाहिँ नि लोककथा व नं दु का। थुपिं निगू जिके दु, अले मेगुपट्टि चाहिँ नि न्यागू चाहिँ नि मरु। अले व पवनं चाहिँ नि आशा सफू कुथी वनाः अकेया फोटोकपी कयाः किताब छगू छगू ठ्याक ठ्याक किताब हे दय्‌काः, कभर हे तयाः, किताब दय्‌काः ठ्याक ठ्याक यानाः चाहिँ नि जितः बियाहल का। बिउबलय् चाहिँ नि व न्यागू नं ब्वने दत मखला। याःबलय् व जम्मा न्हय्‌गू चाहिँ नि करुणाकर वैद्यया सफुती चाहिँ नि 156 पु, 154 पु बाखं दु का। व जिं दक्व हे ब्वने धुन जिं। उ टाइमय् ब्वने धुन का, पुलां बाखं ला गाः वये मखु। व अले न्हिं छपु, गुलें ला निपु हे तयेगु। अले लिपा जुं जुं चाहिँ नि थ्व झी नरेश वीर शाक्य इलोहंया, वय्‌कलं मस्तय्‌गु बाखं धकाः चिचिधं चिनं पिकयातःगु दु का। छगू सफुती चाहिँ नि प्यपु न्यापु, प्यपु न्यापु बाखं दु। अले व नं जितः छ्वयाहल का, नरेश वीर दाइनं, नरेश वीर। अले व नं ब्वना, अले व जक मखु, अले जिं मेमेगु नं चाहिँ नि बाखंत चाहिँ नि स्वयाः, खय्‌भाय्‌या बाखंत थःम्हं चाहिँ नेवाःभासं ट्रान्सलेट यानाः नं ब्वना का। अझ जिके चाहिँ नि अले उखुन्हु झीथन पाटन ढोकाय् न्हापां च्वंगु किताब पसलय् वनाः छु छु बाखं दु धकाः स्वःबलय् करुणाकर वैद्यया चाहिँ नि जिके नं न्हापा 24 सालय् छगू चाहिँ नि वय्‌कलं पिकयातःपट्टि रत्न पुस्तक भण्डारं पिकयातःगु वय्‌कःया कलेक्सन, नेपाली दन्त्य कथा संग्रह धाःगु दु का। जिके आतकं दनि का व, उ टाइमय् जिं न्यानातःगु मखला। तर अके च्वंगु छपु निपु बाखं जिं ट्रान्सलेट यानाः चाहिँ नि नेपाल भाषां ब्वने धुन, मेगु ब्वनेगु बाकी अझ हे दनि। अले अन किताब पसलय् वनाः स्वःबलय् नं वय्‌कःया जिं अन मेगु चाहिँ नि स्वंगू सफू जिं लुइकाः हया का। नेपाली भाषां छगू त विश्वका प्रख्यात लोककथाहरू खण्ड 1 धाःपट्टि, अले छगू चाहिँ नि नेपालका लोककथाहरू धाःगु योपट्टि, जम्मा याःबलय् वय्‌कःया स्वंगू चाहिँ नि खय्‌भाय्‌या सफू जिके दनि, आः उ ट्रान्सलेट यानाः चाहिँ नि धमाधम जिं चाहिँ नि आः चाहिँ नि तयेत अझ गाः नि मखला। ओके, थुकथं चाहिँ नि करुणाकर वैद्यया नेपाल भाषां दक्व हे ब्वने धुन, आः चाहिँ नि नेपाली जिं ट्रान्सलेट यानाः वय्‌कःया लोकबाखंत व तयेत्यनागु दु। वय्‌कः चाहिँ नि उ टाइमय् 22 सालय् लोकबाखं जक कलेक्सन यानातःगु मखु, वय्‌कलं विश्वका उत्कृष्ट कथाहरू धकाः चाहिँ नि ततःधंपिं हो, मोपासा, टाल्स्टाय, मखला, थ्वय्‌कः थ्वय्‌कःपिनिगु चाहिँ बांबांलाःगु नांजाःपट्टि बाखं नं चाहिँ ट्रान्सलेट यानातःगु दु का खय्‌भासं। उ टाइमय् 24 सालय् व नं व रत्न पुस्तक भण्डारं पिकातःगु थें च्वं मखला व नं। अके नं जिं ग्वःपुमछि बाखं चाहिँ ट्रान्सलेट यानाः नेवाःभासं ब्वने धुन का छु। वय्‌कः चाहिँ उ टाइमय् दु मखला। अले वय्‌कःया सफूया खँ ल्हायेबलय् उखुन्हु सिरपाःया कार्यक्रमय् वय्‌कःया काय्‌नं धाल, विक्रम सम्वत् धाःम्ह 14 सालय्, 14 सालय् वय्‌कलं चाहिँ नि म्ह्याय्‌या नामय् बौया पौ धइगु किताब छगू पिकातःगु दु का। थ्व चाहिँ नि नेपाल भाषां ट्रान्सलेट यानाः थ्व म्ह्याय्‌या नामय् बौया पौ धाःगुपट्टि चाहिँ नि जवाहरलाल नेहरुं चाहिँ नि वया म्ह्याय् इन्दिरा गान्धीयात चाहिँ नि च्वयातःगु चिठी दु का व। उ टाइमय् चाहिँ नि जवाहरलाल नेहरुयात चाहिँ नि अन इमिगु ब्रिटिश सरकारं कुनातल। मखला, आः उइम्ह म्ह्याय्‌म्हपट्टि चाहिँ नि इन्दिरा गान्धी मचा ल्यासे, आखः ब्वनेगु टाइम जुइ धुंकल। आः थः बौम्हपट्टि चाहिँ नि जेलय्, आः पण्डित कवलय् जुयाच्वंम्ह, ब्वनातःम्ह नं खः त, मखला। आः म्ह्याय् चाहिँ नि छेँय्, थः जेलय्। उ टाइमय् आः चाहिँ नि थ्व म्ह्याय्‌यात छुं स्यनेमाः, सयेकेमाः, थुइकेमाः धइगु किसिमं चाहिँ नि जवाहरलाल नेहरुं म्ह्याय्‌म्हेसित थ्व चाहिँ नि ब्रह्माण्ड धइगु छु, थ्व ब्रह्माण्डय् पृथ्वी गुकथं दत, सूर्य गय् दत, थ्व ब्रह्माण्डय् च्वंगु पृथ्वीलय् चाहिँ नि दकलय् न्हापां चाहिँ नि थ्व लः, लः धइगु चाहिँ नि गुकथं दयावल। चाहिँ थ्व फुक्क तया चाहिँ, व चाहिँ करुणाकर दाइनं अबलय् चाहिँ नि म्ह्याय्‌म्हेसित छगू छगू च्याप्टर, छगू छगू च्याप्टर यानाः चिठी च्वयातःगु का। वया चिठीत चाहिँ नि लिपा चाहिँ नि कलेक्सन यानातःगुपट्टि किताब हो ला। अले व चाहिँ नि उ टाइमय् जिमिसं स्कुलय् ब्वनेमाः का, नेहरूज लेटर का, अके त। अले वया किताबत चाहिँ नि झी चाहिँ नि करुणाकर वैद्यं म्ह्याय्‌या नामय् बौया पौ धकाः नेपाल भाषां पिकातःगु दु, बांलाः, भाय् बांलाः, मखला। अके गुलें गुलें जिके सफू आतकं दनि, उ नं चाहिँ नि ब्वनाः चाहिँ नि जिं फेसबुकय्, युट्युबय् तये धइगु जिके बिचार दु, बांलाः व छु। मनूतय्‌त सीके बहःजू। आः थ्व पृथ्वीलय् लः दये धुंकल, लः दये धुंकाः दकलय् न्हापां छु जीव वःगु थन? अमीबा धाःम्हपट्टि वल, लखय् नं च्वनीम्ह, मखला, लिपा चाहिँ पृथ्वीलय् जमिनय् नं च्वनीम्ह, थथे किसिमं दकलय् चाहिँ नि व जुजु धइम्ह गय् यानाः वल, द्यः धइम्ह गय् जुयाः सृष्टि जूगु खः थ्व। द्यः धइम्ह चाहिँ मनू चाहिँ नि ग्यानाः, वा वइबलय् ग्याइगु थुकिं मनूत। उ टाइमय् इपिं मनूत, जंगली मनूत। फय् वइ, तसकं फय् वइ, इपिं ग्याइगु, ग्याःबलय् थ्व छु जूगु, छु जूगु, गय् जू रे ला, इमिगु ग्यानाः चाहिँ नि इमिगु मनय् थ्व द्यः धाःम्ह जुइ थ्व, द्यवं याः जुइ रे, मखला। सन्तराज जु, आः छिं नकतिनि नं धयादिल, गुलि नं बाखं ब्वनादिल, तसकं बय्‌बय् जुल, छगू हिसाबं सामाजिक सञ्जालय् ला छगू तरंग हे वल छिं बाखं ब्वनादी धुंकाः, मखु ला। आः बाखं ब्वनीबलय् चाहिँ छु खँय् बिचाः यायेमाः, शैली चाहिँ गथे खः ले? छिं चाहिँ गुकथं बाखं ब्वनादिया? थ्व शैली चाहिँ नि, थ्व गड गिफ्ट धाइगु छगू नं चलन दु ला, झी गड गिफ्ट। नाप नापं चाहिँ नि थ्व रामकृष्ण ढकाल चाहिँ नि व छम्ह बिचरा ला, झी अयो फोरे ज्यासना धाया, झीसं धायेगु मखु, खाते धाइ नि, मखला, झीसं धाये माःपट्टि सुरु। अय्‌म्ह छुं हे ब्वना मतःम्ह, छुं हे मस्यूम्हपट्टि मनू नं नारायण गोपालया म्ये हालीगु ले। मखला, थ्व ला नारायण गोपालया डुप्लिकेट, नारायण गोपालया दोस्रो पुस्ता धइगु किसिमं चाहिँ जुल नि। तर वं चाहिँ नि म्ये हालेगु सय्‌कातःम्ह नं मखु, तालिम कयातःम्ह नं मखु, वइ मां बौपिं नं छुं अयो दुपिंपट्टि मखु नि, संस्कार नं दुपिंपट्टि मखु। तर वं चाहिँ नि नारायण गोपालया म्ये अभ्यास चाहिँ हाले फु धइगु छु रा, हँ। व गड गिफ्ट धाइ का वइत। मखु ला, धाइ नि, न्यना का। रामकृष्णके गुगु म्ये हालिगु खुबी दु खः, थ्व चाहिँ नि गड गिफ्ट खः, थ्व चाहिँ द्यवं बियातःगु खः धकाः धाइ व, मखु ला। अले आः जितः नं थ्व नं जिं छगू बाखं ब्वनीबलय्, व नं छं दक्वसिनं धाइ, ओहो, छं बाखं ब्वनी बांलाः, गपाखं बांलाः का, जिमिसं छथाय् चाहिँ नि कोरोना टाइमय् न्ह्याबलें चाहिँ नि थथे न्यनाच्वनी धकाः धाइ, मखु ला। जि गजब याये का। जिगु बाखं चाहिँ नि सकसिनं नं बांलाः धाइ, थ्व गय् बांलाः धाइ, छु जुयाः बांलाः, गुकथं बांलाः, मखु ला। छेँय् च्वयाः, छेँय् वयेबलय् छेँय् च्वंम्हय्‌सिके न्यनी। सकसिनं नं जिगु बाखं बांलाः धाइ, जिं ब्वनी बांलाः धाइ, छु दु, छु दु ला? छुं नं मस्यू। आः म्ह्याय्‌के मतिनिके न्यंसां नं, उमिसं नं मस्यू। आः न्हिंन्हिं नापं च्वनाच्वंम्ह, खँ ल्हानाच्वनीम्हपट्टि व मस्यू खनी का। मखु ला। आः जिं वया कथं तुं जिं बाखं ब्वना, ब्वनातुं। आः जिं अके चाहिँ नि अनिल मान फय्‌के छकः नं न्यना का, व अनिल मान नं सगरमाथाय् न्ववाइम्हपट्टि जुल। अनिल मान का द जिं छथाय् थथे रेडियो प्रोग्राम थें तुं चलाय् यानाच्वनागु, सिया स्यू छं न्यनाच्वनागु दु हे दु। आः द स्यनाब्यु, गुकथं न्ववायेमाः, गुकथं याये, रेकर्ड यायेमाः, छु यायेमाः। आः जिं हे दाइयात सःके सय्‌का काः वयेमाः थें च्वं, आः दाइनं जिके न्यनाच्वं धाल का। मखु ला। व गुकथं चाहिँ नि द्यः हे मस्यू का, तर थ्व नं जिके छगू गड गिफ्ट कथं वयाच्वं खनी का थ्व। अयो बांलाक जिं थथे यानाः चाहिँ नि न्ववायेमाः धइगु नं द सुनां धाःगु नं मदु, जिं गनं चाहिँ नि युट्युबय् चाहिँ नि स्वयागु नं मदु, गनं कोर्स बुक ब्वनागु नं मदु, मखु ला। अले थ्व गय् जूगु या थ्व धकाः द जिं गजब चायागु का। अले छु मतिइ वल ला, हँ? अले बुरातय्‌सं, बुरापिन्सं छु धाइ, जि समकालीन व जि स्वयाः नं थकालिपिं बुरापिन्सं। इमिसं नं कमेन्ट च्वयाहःगु। थ्व ला बिनाका गीतमालाय् च्वंम्हपट्टि अमिन सायानी लसी वः का थ्व। शान्तराज सा नं अमिन सायानी खनी का। नि। अथे किसिमं कमेन्ट च्वयाहःपिं दु का थोपुरपिं का ला। व टाइमया चाहिँ नि, सिलिबेपिन्सं ला चाहिँ नि बिनाका गीत मस्वः, मन्यं, व टाइमया जमानायागु नि, 1970, 75, व टाइमयापिं, मखु ला। व बिनाका गीतमाला रेडियो सिलोनं प्रसारण जुइ, बुधबार बुधबार नि, हप्ताय् छकः, 8 बजेनिसें 1 घण्टाया प्रोग्राम का। उके अमिन सायानीं चलाय् याइगु प्रोग्राम का। व अमिन सायानीया प्रस्तुति, थथे नक्सां आकर्षक कि, गथे नक्सां निन्दा न्यनां न्ह्याइपुसे च्वं का। मखु ला। अले द व पासापिन्सं छं अमिन सायानी थें च्वं का, थथे थथे बांलाः धकाः धाःबलय्। द नं झसंग वना खः, ए अमिन सायानीयात बांलाः धाःम्हपट्टि, व नं जितः नं बांलाः नि अमिन सायानी थें, वं न्ववाःबलय् द नं यः। न्यनाच्वने थें च्वं, गुलि हिसि दु, वं न्ववाइगु बांलाः। धयागु नि, द मतिइ वल। अले लिपा रेडियो नेपालय् नं छम्ह दु का, आःतकं दनि, व सी धुंकल ला सिया स्यू, रमेश खरेल, रमेश खरेल खः ला। रमेश खरेल खः ला। रमेश आनन्द नि, वय्‌कःया नं चाहिँ रेडियो नेपालय् उ टाइमया बहनी बहनी 9 बजेनिसें विज्ञापन सेवा धइगु कार्यक्रम चलाय् याइगु दु का। 11 बजे तक। खः ला। अले उके वय्‌कःया चाहिँ प्रस्तुति नं साप हे बांलाः, न्यनाच्वने थें च्वं। हायेकल म्ये जक हायेके खः, मे छुं नं मखु, म्ये हायेके, अकन थ्व म्यूजिसियन छु, उ म्यूजिसियन छु, थ्वं च्वयातः, वं च्वयातः धाइ। अले उ टाइमय् फरमाइश वइगु दु, फरमाइश वइपिनि नां ब्वनी उलि जक का। आः मेगु विज्ञापन जक। अय्‌सां उगु प्रोग्राम न्यनां नि, उ सः बांलाः का, साप हे बांलाः, उलि हे बांलाः। छिं धयादी कथं सा छिके नं गड गिफ्ट हे दु। अँ, आः उ वय्‌कःपिंके नं, थ्व चाहिँ नि, मखु ला। किरण खरेल का, रमेश खरेल धाल, मखु, किरण खरेल, किरण खरेल का, किरण खरेल। आः वय्‌कःपिं छुं नं तालिम कयातःगु नं मखु, वय्‌कःपिंके नं गु दु हे दु पर प्राकृतिक रूपं वःगुपट्टि का। आः थ्व जिं छु ब्वनीबलय् नं, थुकथं जिके प्राकृतिक रूपं वःगुपट्टि खनी का थ्व। जिं थथे यानाः न्ववायेमाः, थुकथं ब्वनेमाः, थन्थाय् थथे दीमाः, थन्थाय् थथे जोरं बियाः न्ववायेमाः धइगु जिके छुं हे मस्यू जिं। जिं ब्वनीबलय्, ए सर, ए उन्यो छाय् जा थथे भाषण जुल, होला। अले ब्वनीगु चाहिँ नि सः वः, उ किसिमं जिके ब्वनीगु जिके छुं चाहिँ नि जिं तालिम कयातयागु नं मखु, गथे यानाः न्ववायेमाः धइगु नं मखु। अले आः छिं नकतिनि नं धयादीबलय्, आः छिं ला बाखं ब्वनादीबलय् लोक साहित्यपट्टि नं बाखं ब्वनादिल, आधुनिक नं ब्वनादिल। तर मनूतय्‌गु, न्यनीपिनि रुचि चाहिँ यक्व लोक साहित्यय् दु कि आधुनिकय्? आः थ्व जिं लोक साहित्य चाहिँ नि ब्वना, मखु ला। आः ब्वनीबलय्, आः न्ह्याबलें लोक साहित्य ब्वनां तुं त बाखं मगाः वनीगु जुल का दसु, मखु ला। आः मखु, मदये वनीगु जुल। आः मदये वं ला, आः जाने जितः ब्वनीगु नं बानि जुल, वं नं वं नं बांलाः धकाः धायेबलय्, च्वनाः कार्यक्रम नं बी हे मास्ति वः, आः च्वनाः पोस्ट नं याये मास्ति वः त। अले आधुनिक बाखंत, झीके नेपाल भाषाया चाहिँ नि बाखंत नेवाः भाय्‌या पुलां पुलां। गय् गय् चाहिँ नि छि पूर्ण पथिकयागु जुल, मखु ला। थथे थथे पूर्णदास श्रेष्ठपिनि जुल, चित्तधरया जुल, प्रेमबहादुर कसाःपिनि, वय्‌कःपिनि बाखं ब्वना तयागु। तर थथे आधुनिक साहित्य चाहिँ नि मनूतय्‌त उलि आकर्षण मयाः का। थुके मयाः। थ्व उलि मनूतय्‌सं मन्यं का थ्व। तर लोक बाखं चाहिँ आः तःसां नं उ मनूतय्‌त यः का व। लोक बाखनं आकर्षण याः। अले जिं उथो गुपति करुणाकरयागु चाहिँ नि थ्व लोक बाखं ब्वनाच्वनागु ता। मनूतय्‌सं उलिमछि यय्‌कूगु, उलिमछि चाहिँ नि शेयर याःगु खनाः जितः मतिइ वः। झीसं धयाच्वना, नेवाः भाय्‌या सफू स्वइपिं मन्त, नेवाः भासं च्वइपिं मन्त, नेवाः भाय् ल्हाइपिं मन्त, मखु ला। ब्वनीपिं मदु, छेँ दगय् ब्वनीपिं मदयाः मदु। उन्नुकल, कन्हय् ला झी भविष्य मदु धयागु किसिमं झीसं चाहिँ नि गुनासो यानाच्वना। तर जिं ब्वनीगु बाखं, नेवाः भासं ब्वनीगु बाखं ला उलिमछि मनूतय्‌सं न्यं, उलिमछिनं चाहिँ तारिफ यानाहः, धायेबलय् ला थ्व ला नेवाःतय् चाहिँ नि यः निगु जुल नि। त झीपिं गन्थाय् लाक चुके जुयाः चाहिँ नि नेवाःतय् म्हुतुइ म्हुतुइ, नेवाःतय् छेँय् छेँय् चाहिँ नि झीगु भाय् मथ्यं थ्व। मखु ला। इमिगु ल्हातय् मथ्यंबलय्, इमिगु समाजय् मथ्यंबलय् चाहिँ झीगु भाय् चाहिँ नि थ्व लोप जुयावं थें, म्हलावं थें जुयावनाच्वन नि। थ्व गन्थाय् छु कमजोर जुयाच्वं धयागु द मतिइ वइगु थ्व। मखु ला। आः मनूतय्‌सं जा, जिं ब्वनाच्वनागु बाखं उलि तक न्यं का धाःसा, आः नं न्यं, मन्यं मखु, न्हापा स्वयाः यक्वं कम जुल, मखु ला। आः शेयर याःपिं तसकं कम, शेयर याःपिं कम जुल, न्यनीपिं कम जुल का। आः जिं न्हिंन्हिं बाखं छपु छपु जिं तयाच्वनागु दु का, थ्व लोक बाखं मखु, मेमेगु चाहिँ नि न्हू न्हू परे। त्यो हिसाबं चाहिँ आधुनिक सिबें नं लोक बाखनय् चाहिँ रुचि यक्व दु। लोक बाखनय् आकर्षण दु या। लोक बाखनय् आकर्षण दु। आः नं उलि हे दु, उलि हे यः नि मनूतय्‌सं। लोक बाखं न्यं न्यं नि का आः नं। आ जित मति हानं व छु धाः, ज्या थ्व किताब चाहिँ नि, थ्व ब्वनेत चाहिँ नि किताब पसलय् वना स्वले। आः नं रत्न पुस्तक भण्डार, मेमेपिं प्रकाशनतय्‌सं नि न्हू न्हू चाहिँ नि लोक बाखंत पिकया याच्वं दु। झी नेपालय् जक मखु, देश विदेशय् हो, कलेक्सन याना, ओ चाहिँ नि विजयरत्न आचार्य, विजयरत्न हे खः थें, विजय थें आचार्य धाःपिं, इमिसं चाहिँ नि विश्वका कथाहरू, महान कथाहरू, विश्वको लोक कथाहरू धकाः नि। आः नं चाहिँ न्हू न्हूया चाहिँ नि 74 साल, 75 साल, 76 साल, उले उले चाहिँ नि इमिसं लोक बाखं पिकयाच्वं दु। धायेबलय् मार्केट दुलिं इमिसं पिकल नि, मखला, मार्केट मरुसा ला पिकाइ मखु। ओके, झीसं चाहिँ नि पिकयाच्वना, तर झीसं ब्वनीपिं मन्त। आ गय् याना चाहिँ नि नेवाःतय्‌त चाहिँ नि झी नेवाःभाषां ब्वंक्यू, मखला। थ्व चाहिँ नि झी नेपाल भाषा। छि ला न्यंका च्वनादिल, न्यंका ला च्वनादिल, न्यंका च्वना। ब्वंक्यू निंतिं चाहिँ छु हिसाबं छु यायेमाल? वय् लेन थुके, झी दिग्गजपिं छं, नेपाल भाषा परिषद थें यापिं दुल, मखला। उसे याना आ झी चाहिँ नि नेपाल भाषा एकेडेमी दु, मखला। वय्‌कःपिं बिज्ञ बिज्ञपिं नि, वय्‌कःपिन्सं छु यायेमाल? थुके चिन्तन यायेमाल थें च्वं, चिन्तन याइपिं मरु या। सुइतं मतलब मरु। प्रेम बहादुर कसाःपिन्सं चाहिँ गुपति चाहिँ नि झी भाषा थकायेगु लागि चाहिँ नि योगदान यानावन, सनावन, मखला। चित्तधरपिन्सं चाहिँ नि सनावन, बुँ मियाः चाहिँ नि नेवाः भाय् किताब पिकयावन, मखला। सत्यमोहन दाइ नं हे, सत्यमोहन दाइ सिनाः झीत चाहिँ नि तःधं क्षति का धायेबलय् चाहिँ नि मनूतय्‌सं सुं नं सित ला, राजनीतिक कार्यक्रमय् वय्‌कः मदया झीत क्षति जू दु धकाः धाइ। व छगू फर्मालिटी का व, हला। तर गुलिं गुलिं चाहिँ नि मनू सित धकाः धाःसा झीत क्षति हे जू का। आ सत्यमोहन दाइ मदया झीत तसकं तःधं क्षति का, छाय्‌धाःसा वय्‌कः 102 वर्ष जू, 103 वर्ष जूम्ह जूसां ब्रेन चाहिँ नि उलि हे बांलाः नि का। स्वास्थ्य जक बांमलात का, जुइत बांमलात, उखें थुखें जुइ मफुत। तर सल्लाह साउति बीबलय् ला वय्‌कःया अजं दनि नि। मखला, अजं थथे यायेमानि, झीसं तुतं या, थथे या, अय् धकाः चाहिँ नि मस्तय्‌त स्यनाच्वंपिं दुगु च्वंपिन्त। आ व चाहिँ नि सत्यमोहन जोशी धइम्हसिके खय्‌त ला व स्वयाः नं चाहिँ नि, वय्‌कः स्वयाः नं चाहिँ नि बिज्ञ बिज्ञपिं नेपाल भाषाय् मरु मखु। प्राध्यापक माणिकलाल श्रेष्ठ हे जुल, डाक्टर कमल प्रकाश मल्ल हे जुल, वय्‌कःपिं अन्तर्राष्ट्रिय विद्वानत खः नि, मखला। तर वय्‌कःपिं चाहिँ नि प्राज्ञ चाहिँ नि छेँय् जक च्वनाः किताब च्वयेत व भाषण बीत उलि जक हे सक्रिय जुल का। वय्‌कःपिन्सं खास मेगु छुं नं खास ज्या याःगु चाहिँ खने मरु। सल्लाह साउति चाहिँ नि बी, सल्लाह साउति दु, वय्‌कःपिनिगु सल्लाह साउतिं चले जुल जुइ। तर झीसं छुं दय्‌का थकेमाः कन्हय् लागि, अन्तर्राष्ट्रिय क्षेत्रय् दय्‌का तयेमाः, झीगु चाहिँ नि संरक्षण याना थकेमाः धइगु मरु। आ गय्‌के सत्यमोहन दाइनं भाषा धइगु जुइत चाहिँ नि डिक्सनरी माः, डिक्सनरी मरुपति भाषा जुइ मखु। मखला, भाषा जुइत चाहिँ नि माःपति डिक्सनरी हे जुल, साहित्य जुल, लिपि जुल, थथे माः नि। डिक्सनरी नं स्यलाःपति माः धकाः या। आ स्यलाः डिक्सनरी मरुलिं थःगु प्रयास याः वय्‌कलं बःचाधंगु नेवाः खँग्वः धुकू धकाः पिकल, मखला, व जुल। अनं लिपा अन्तर्राष्ट्रिय साहित्य स्वल धकाः धाःसा नं एकेडेमी धइगु नि ततःधं भाषाय् दु का। चिचिधं भाषाय् एकेडेमी धइगु नं दय्‌के मखु। आ थ्व एकेडेमी धइगु माः धइगु चाहिँ नि सीकाः हे चाहिँ नि महेन्द्रं नं चाहिँ नि छगू चाहिँ नि मखला एकेडेमी वं थन दय्‌का थकल नि साहित्यया लागि। आ थ्व हे कन्सेप्ट कथं सत्यमोहन दाइनं नं झीके नं चाहिँ नि, झीपिं नं चाहिँ नि साहित्य, झीपिं सक्षमपिं खः, पुलांगु साहित्य दु, आः नं साहित्य सृजना जुयाच्वंपिं झीपिं नं अन्तर्राष्ट्रिय ब्वयेबहःपिं खः, मखला। उकिं झीके नं चाहिँ नि छ एकेडेमी धइगु माः धइगु हिसाबं नेपाल भाषा एकेडेमी दय्‌का थकल, मखला। थथे धइगु, आ उ जक मखु, लोक साहित्य धइगु नं चाहिँ नि संसारय् न्यंकनं दु न्ह्याथाय् नं। विकसित देशय् इपिंके, इमिके नं बबांलाः लोक साहित्य दु, इमिसं कलेक्सन यानातःगु दइ, इमि नं संस्था दु, लोक साहित्य एकेडेमी दु, गुलिखय् ततःधंगु देशय्, मखला। व हे कन्सेप्टय् सत्यमोहन दाइनं लोक साहित्य परिषद दय्‌का थकल। आ वय्‌कलं म्हुतुं ला मधाः, मखला। तर वय्‌कःयात फर्स्ट चाहिँ नि थ्व लोक साहित्य परिषदत नं लोक साहित्य एकेडेमी यायेगु सोच दयेमाः का। जिगु विचारय्, वय्‌कलं धाःगु ला मरु, मखला, तर जिगु विचारय्। आ उ चाहिँ नि अन थ्यंक वय्‌कलं याये मफुसां नं लोक साहित्य परिषद धकाः गुपति दय्‌का थकल, मखला। उ छगू नं चाहिँ झीगु लागि तःधं हे खँ खः नि। ओके। छिगु हिसाबं चाहिँ उकिं सफू ब्वंकेगु निंतिं, अझ नं बाखं ब्वंकेगु निंतिं चाहिँ संघ संस्थातय्‌सं चाहिँ मखु, गय् यायेमाल, गय् यायेमाल धइगु चाहिँ नि झीसं बिचाः यायेमाल धइगु का। आ झीसं ला, जिं जक धाःगु धायेगु का, झीसं छुं याये फइ मखु, झीसं धयां छुं नं जुइ मखु। आ नेपाल भाषा एकेडेमी हे खः, ततःधं चाहिँ नि, अन बिज्ञ बिज्ञपिं दइ नि, प्राज्ञत दइ। आ उथें तुं, आ झीसं गय् याःसा चाहिँ नि झीगु बाखंत चाहिँ नि पाठकतय्‌सं यय्‌की। धाःसा छिं ला आ ब्वनाः ला छगू हिसाबं ला प्रचार प्रसार ला यानादी धुंकल। धाःसा व हिसाबं नं अनुभवं ला न्यनीपिं ला यक्व दु खनी। न्यनीपिं यक्व दु, मखला। आ थुकी नेवाः साहित्यपति नं इमिगु ला आकर्षण दु धइगु जुल। तर सफू न्यानाः ब्वनेमाल ला चाहिँ नि मन्यात, मखला। आ थुकी त छु याये झीसं? ला। मनूतय्‌सं अझ चाहिँ नि जितः थ्व उ टाइम लकडाउनय्, टाइमय्, वज्र पब्लिकेसन धइगु ठमेलय् दु का छगू। ओके, चाहिँ नि इमिगु चाहिँ नि छु डंगोल ला, पुष्कर डंगोल खः ला छु। वय्‌कःपिन्सं चाहिँ नि अन झी चाहिँ नि बबांलाः साहित्यत ततःधं चाहिँ नि अन्तर्राष्ट्रिय स्तरय् इङ्ग्लिशं पिकयाः बबांलाः ततःपंगु सफू पिकाइगु। अले थ्व करुणाकर वैद्यया चाहिँ नि झी चाहिँ नि रानीपुखूया चाहिँ नि अन च्वंम्ह किसि दु नि। किसिया, ओके, बाखं च्वयातःगु दु, प्रताप मल्लया, मखला। व बाखं वं न्यनाः व दंग गजब जुल खनी का व, व दफन ना व, व टाइमय्, लकडाउनया टाइमय्। आ छिसं ब्वनातःगुपति थ्व चाहिँ नि अन रानीपुखूया बाखं, थ्वया बाखं घटना दु खनी, थुकी बाखं दु खनी, थ्वया ला जिमिसं सि हे मस्यू। आ थ्वया छिसं ब्वनाच्वंगु बाखंत, लोक बाखंत दक्व चाहिँ नि झीसं चाहिँ नि इङ्ग्लिशं ट्रान्सलेट यानाः चाहिँ नि बजारय् यंकल धकाः धाःसा थ्व यक्व हे चुइ थ्व। आ थुत चाहिँ नि गय् यानाः चाहिँ नि छु, जिमिसं मनूतय् थ्व सम्पर्कतय् थ्व, थुकी च्वयातःम्हपति करुणाकर वैद्य धकाः जिके न्यनाहःगु, मखला। आ वय्‌कः करुणाकर वैद्य मदये धुंकल, वय्‌कःया काय्‌पिं चाहिँ नि लगनखेलय् दु, थथे थथे धकाः वय्‌कःपिन्त नां जिं बिया छ्वया, मखला। आ सफू न्यायेमाःसा चाहिँ नि नाति दाइ पसलय् भ्वताहिति थ्व दु रे। आ धयां छ्वया भ्वताहिति नाति दाइ थाना, नाति दाइ थाना व सफू ला दु हे मखु धुंकल, मखला। उकिं मनूतय्‌सं थ्व चाहिँ नि थ्व पब्लिकेसन चाहिँ नि झी अन्तर्राष्ट्रिय स्तरय् यंकेत, इङ्ग्लिस भाषां ट्रान्सलेट यानाः यंकेत धइगु नं वय्‌कःपिन्के दु का, खला। अले मेमेगु छम्ह दु हानं वैद्य, वैद्यसां चाहिँ नि थ्व झी चाहिँ नि त्रिपुरेश्वरय् अन वैद्य चोक धइगु दु नि, हुतराम वैद्य दु नि, मखला, वय्‌कःपिनि सन्तान का। वय्कलं छु सुरेन्द्रमान वैद्य खः ला छु, वय्कलं फोन यानाः का। छिगु प्रोग्राम जिं बाखं न्यनाच्वना, जिमि म्ह्याय् चाहिँ अस्ट्रेलियाय्, जिमि म्ह्याय् नेवाः भाय् मसः, नेवाः भाय् धकाः थू। वं छिगु बाखं न्यंबलय् ला व गजब जुयाः चाहिँ थ्व बाखं जिमि अस्ट्रेलियाया भाषां चाहिँ पिकाये दःसा ज्यू। आः थुकी चाहिँ पाण्डुलिपि गन कायेगु, गुकथं कायेगु धकाः जितः फोन यानाः का। उकिं इपिन्सं चाहिँ झीगु भाय्‌त चाहिँ ट्रान्सलेट यानाः पिकाये धइगु नं वय्कःपिनि इच्छा नं दु का, मखला। आः वय्कःपिं नं मखु, अझ झीसं चाहिँ नेवाः भाषां चाहिँ ब्वनीपिं मन्त, मखला। आः खय् भासं ब्वंके माल ला कि छुया ला सा, झीगु साहित्य चाहिँ, झीगु लोक साहित्य संरक्षण यायेत। उकिं खय् भासं नं ट्रान्सलेट यानाः तये माल ला। झीपिं धाःसा खय् भासं ट्रान्सलेट याये धाल ला, साप यइ मखु का झीत। आः नेवाः मस्तय्‌सं ब्वं मफये धुंकल, इमिगु ल्हातय् झीसं भाय् थ्यंके मफुत झीसं, मखला। आः खय् भासं चाहिँ तल धकाः धाःसा, किताब पिहां वल धाःसा ब्वनी ला इमिसं। इमिसं खय् भासं ब्वंसां नेवाः भाय्‌या चाहिँ लोक बाखं ला वं इमिसं न्यना ला तइ नि, संरक्षण नं जुइ नि। आः टाइम अनुसार वनेगु ला, गय् गुकथं, थ्व नं जिं नं मस्यू, थुकी नं जितः नं झी नं थुकी नं चिन्तन यानाच्वना नि। थ्व नं जक मतिइ पासापिं छम्हस्यां नं धया धया, मखला। अले झीगु भाषां खय् भासं जक मखु, नेपाल भाषां जक मखु, अन्तर्राष्ट्रिय इंग्लिश भाषां नं पिकाये माल। झीगु बाखंत गुलिखे बाखंत दु, आधुनिक बाखंत, मखला। झीसं नेवाः भाषां जक पिकाये, जि छम्ह यक्व न्ह्यः दँय् पञ्चायत कालय् पासा मास्टर धयागु, नांजाःम्ह हे बाखं च्वमि खः। झीसं झीगु भाषाया चाहिँ नि, झीसं जक पिकाये, झीगु भाय्‌या बाखं चाहिँ नि खय् भासं नं ट्रान्सलेट यानाः पिकाये माः झीसं नि। झीसं छाय् पिकाये इमिगु भाय्‌या? इमिसं माःसा इमिसं पिकाइ का। झीके अय् का, झीके छगू, झीपिं कय्‌कूगु छगू। उकिं आः थ्व त झीगु भाषा चाहिँ नि, झीगु लोक बाखंत गुकथं चाहिँ प्रचार यानाः यंकेगु, मखला। आः थ्व उ टाइमय् छकः ला कमिक्स दय्‌काः नं पिहां वः, कमिक्स पिहां वः दु का उ टाइमय्, हला? गय्‌कि गुरुमापाया जुल, ध्वँच्वलेचाया जुल, मखला, उ टाइमय्। आः अथे कमिक्सया पिकया यंकेगु खः ला मस्तय्‌त आकर्षण यायेत। आः थुकी चिन्तन जुइमाल थें च्वं धयागु कि थ्व लोक सेवा परिषदं नं छकः वय्‌कःपिं पदाधिकारीतय्‌सं नं बिचाः याये माल ला। छिं धयादीगु कथं बाखं न्यनीपिं चाहिँ यक्व हे दु, छिगु अनुभव चाहिँ वय्‌कल, नापं लोक बाखनय् चाहिँ मनूतय् रुचि चाहिँ यक्व दु। अँ, व हे खः या। खः हे खः नि। आःतकं जिं चाहिँ नि अनुभव यानागु थ्व हे खः नि। न्यनीपिं यक्व हे दु लोक बाखं। आधुनिक बाखं स्वयाः नं लोक बाखं चाहिँ नि न्यन। आः जिं चाहिँ नि विदेशी बाखं गय्‌कि टाल्स्टाय, म्हिगः तिनि छपु जिं चाहिँ टाल्स्टायया चाहिँ नि अनुवाद यानाः तया। उकिया न्हापा चाहिँ नि चेखोभया नं तयागु दु, मखला। तर व बाखंत मनूतय्‌सं उलि चाहिँ नि यय्‌कूगु खने मरु का, ब्वनाच्वने मं मरु, न्यनाच्वने मं मरु का। तर लोक बाखं चाहिँ नि न्यं का, यक्वसिनं। नेवाःतय् जक मखु, आः व चाहिँ नि विदेशी झीसं चाहिँ नि, जिं ब्वनी ट्रान्सलेट यानाः तयेबलय् व नं यः इमित। नेवाःतय् जक लोक बाखं धइगु माः धइगु मरु पाठकतय्‌त न्यनीपिन्त। तर लोक बाखं चाहिँ नि इमित न्यने न्ह्याबलें यः का। यःपिं दु का। अले छम्ह सु सु म्ह मस्यू ला। आः जिं बाखं तयागु दु का, मखला, युट्युबय् नं तया, जिं ला आः युट्युबय् नं तया बिया। अले व फेसबुकय् नं तया, व कपी यानाः वं युट्युबय् तया तइ कि स्व। व जिके छसः न्यं नं मन्यं। तर वया फलोअर्सत यक्व दु का, वया सब्सक्राइबया 3-4 हजार थ्यं का। जिगु नकतिनि 1300 थ्यन का सब्सक्राइब, मखला। अले जिगु बाखं कयाः वयालय् तया तइ का। वं न्यनाच्वना दइबलय् 3-4 हजार थ्यनाच्वनी, वयाके भ्यूजया। भ्यूजया 3-4 हजार थ्यनाच्वनी। छिगु अनुभवं चाहिँ लोक बाखनय् चाहिँ रुचि चाहिँ यक्व हे दु मनूतय्, न्यनेगु चाहिँ रुचि दु, आः झीसं चाहिँ थ्व ब्वंकेगुपाखें नं चाहिँ रुचि अप्वय्‌के माःगु चाहिँ आः चाहिँ आवश्यक। अँ, थ्व झीसं चिन्तन याये माःपति जुल धइगु का, खः हे खः का थ्व। थ्व यय्‌क यय्‌कं नं इमिगु ल्हातय् मार्केटय् झीसं थ्यंका मबीगु धइगु झीगु कमजोरी नि, मखला। उत्पादन यानाबी माल। इमित यः यः चिज झीसं उत्पादन यानाबी माल नि। मार्केट हे मरु जूसा का मेपति जू। तर न्यने यः, पाठक दु लोक बाखंत। आः झीसं चाहिँ नि अय्‌केत गय् इमिगु ल्हातय् थ्यंकेगु, न्हू पुस्तां गय् ब्वंकेगु धइगु चाहिँ झीसं धाये मफुत। आः गय् यायेगु, गुकथं यायेगु। शान्तराज दाइ, थन तक झायाः मूवंगु ई बियादिल, अपाल अपाल सुभाय् देछानाच्वना। नापं हाकनं छकः सिरपाः त्याकूगु दु नि, अपाल अपाल भिन्तुना नं देछानाच्वना। सुभाय् खला। थौं वयाः इन्टरभ्यु बी दत। न्ह्याइपुसे च्वन, तर इन्टरभ्यु बीगु ला जि मं मदुम्ह, तर छिगु रिक्वेस्ट थौं म्हाः मधासें छकलं का स्वीकार यानागु जुल का, लिपा नं नापलाये का। हाकनं छकः सुभाय्। ज्याझ्वः नेपाल मण्डल टेलिभिजनपाखें छिसं साहित्य झीगु गौरव स्वयादीगु जुल। थौंया ज्याझ्वलय् लोक साहित्य परिषदपाखें थुगुसी करुणाकर सिरपाः नांजाःम्ह साहित्यकार भाजु शान्तराज शाक्यजुयात ब्यूगु सन्दर्भयात स्वाकाः वय्‌कः हे साहित्यकार भाजु शान्तराज शाक्यजुलिसे खँल्हाबल्हा यानागु जुल। ज्याझ्वःपाखें उजं फ्वनेमाःगु इनाप यानागु जुल। ज्याझ्वः स्वयाच्वनादीपिं सकसितं सुभाय् देछासें नेपाल मण्डल टेलिभिजन स्वयाच्वनादीत इनाप यासें थौंया ज्याझ्वः थन हे क्वचाय्‌के त्यना। सुभाय्।